ครบรอบ 3 ปี ลูกสาวคนเก่ง บอสโจไม่พลาด ที่จะเอ่ยถึงลูกสาวคนนี้แน่นอน บอสโจเอ่ยถึงลูกสาวหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อคืนเป็นจั่งใด๋แน่น้อ อาญะ คนเรือนหมื่น เข้าไปแออัดยัดเยียดกัน อยู่ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ครบรอบ 3 ปี หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากแสดงเสร็จสรรพเรียบร้อย หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ถึงพ่อพ่อแม่แม่แบบนี้ครับพี่น้อง ส่งงานจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อย ขอบพระคุณที่ฮักเอ็นดูอีหล่า ขอบพระคุณที่อยู่เคียงข้างหล่า มาในระยะเวลา 3 ปีนี้เด้อจ้า ความฮักแพงก็ยังมีให้หนูอยู่ตลอดเวลา พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักอีหล่า บ่ว่าอีหล่าสิพ้ออีหยัง ขอบพระคุณที่บ่ถิ่ม ในมื้อที่หนูเจอมรสุมเด้อจ้า ในระยะเวลา 3 ปี ทุกคนก็ยังอยู่นำหล่าตลอด คอยเบิ่ง ความเติบโตของหล่าในเส้นทางนี้ ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ยาสุภาพ และทีมงานสาวน้อยที่มอบโอกาสดีๆ ให้หล่าเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อย พ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบ และพ่อพ่อแม่แม่ FC พี่ๆ ในวงเด้อจ้า ที่ คอยสนับสนุนอีหล่าทุกด้าน เฮ็ดให้อีหล่ามีอยู่ในทุกมื้อนี้ อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ขอบพระคุณที่อยู่นำหล่า อยู่เคียงข้างหล่า ในวันที่หล่าเมื่อย อีหล่าก็ยังมีคนอยู่เคียงข้างหล่าเด้อจ้า ฮักทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณที่มอบโอกาสให้เด็กน้อยคนหนึ่งเด้อจ้า อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า นี่แหละครับ คำที่ซึ้งอกซึ้งใจก็คือ อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ครบรอบ 3 ปี หลายผู้หลายคนออกมาเคลื่อนไหว ถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง รวมไปถึงผู้ที่ให้กำเนิดหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในเส้นทางหมอลำ นั่นคือบอสโจ ยมนินทร์ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ จะ 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี ก็ขอให้ลูกน่าฮักน่าฮักจั่งซี้ตลอดไป สิได้เป็นขวัญใจมหาชน คนฮักคนหอม มีชื่อเสียง คนเอ็นดูตลอดกาล เป็นศูนย์หน้า เพชรบ้านแพง กินบ่บก จกบ่ลง แฮงแฮง แฮงดังปังรวย ลูกพ่อ นั่นคือความเคลื่อนไหวของ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมกับบอสโจ ยมนินทร์ ที่ผ่านมาครับ มื้อคืน พี่น้องก็ได้เห็นแล้วเนาะครับ มาลัยเงินแสน 300,000 3 ปี 300,000 300,000 กว่ากว่า เพราะว่าเป็นมาลัยคนอื่นๆ อีกครับ บ่รวมมาลัยรวมพวงใหญ่เนาะ นี่แหละครับ ความฮักความแพง ที่มีให้กับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทางด้านบอสโจ ผู้ที่ปลุก ผู้ที่ปั้น ผู้ที่นำหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ นำพาชีวิตหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ให้มาถึงปัจจุบันนี้ เชื่อได้เลยว่าเป็นผู้ที่ดีอกดีใจ เป็นผู้ที่ปลาบปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เฮ็ดให้เด็กน้อยคนหนึ่งมีชีวิตที่ดีขึ้น บ่ธรรมดาครับ กว่าสิมาเป็นศิลปินดัง หลายผู้หลายคนมีความหวัง หลายผู้หลายคนตั้งความมุ่งมั่น แต่ผลสำเร็จนั้นมันบ่คือกัน อยู่ที่บุญนำพา วาสนานำส่ง คือจั่งหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ทักไปสมัครหลายหม่องหลายบ่อน ทักมาสมัครกับบอสโจนี่ หรือว่าพ่อโจนี่ตั้งหลายครั้งหลายเทื่อ บ่พบบ่พ้อกันจักเทื่อ จนกระทั่ง วันเวลานำพาสองคนให้มาพ้อกัน ดังที่บอสโจได้เคยเว้าไว้ครับ หลายสิ่งหลายอย่างมันต้องมีวันเวลา วันเวลาเป็นโตจัดสรร คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เฉกเช่นเดียวกัน ทักทายไปหาวงนั้น ทักทายไปหาวงนี้ เขาก็บ่ฮับ เขาก็บ่เอา เพราะในช่วงระยะนั้นเนาะ อายุก็ยังน้อยอยู่ อีกอย่างหนึ่งครับ ความยากลำบากนะ แต่กี้แต่ก่อนเฮาก็สิได้เห็นในวงการหมอลำนี่ บ่ฮับเด็กน้อย หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นผู้มาบุกเบิกเส้นทาง ที่เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดให้วงการหมอลำนี่ฮับเด็กน้อยเข้ามาสู่วงการหมอลำ เป็นคนแรก ที่นำเอาเด็กน้อยเข้ามาสู่วงการหมอลำ เป็นต้นแบบ นั่นล่ะครับ สิ่งที่บอสโจได้ภูมิอกภูมิใจถึงโตลูกสาวผู้นี้ ให้เฮ็ดโตแบบนี้ละ คนจั่งสิฮัก คนจั่งสิหอม กินบ่บก จกบ่ลง รักษาคุณงามความดี ดีไว้ เปรียบเสมือนเกลือรักษาความเค็ม ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ไปตลอด คนก็ฮักก็หอมไปตลอด ยิ่งมีคนฮักแพงมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือความภูมิอกภูมิใจของผู้เป็นพ่อ ผู้ปลุก ผู้ปั้น ผู้แต่ง ไผสิว่าลูกสาวจั่งใดก็ตาม บอสโจลาวเข้าข้างลูกสาว เอาลูกสาวก่อน ไผสิว่าลูกสาวลาวเป็นจั่งใดก็ตาม นี่ก็คือลูกของผม ลาวได้เคยเว้าไว้ ตั้งแต่ครั้งแรกๆ เห็นบ่ครับ อุ๋งอิ๋งคือลูกของผม คนอื่นคือลูกวง ลาวก็ยังเว้าไว้อย่างชัดเจน ในครั้งแรกๆ ที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เจอประเด็นดราม่าต่างๆ นั่นคือผู้เป็นพ่อที่ออกมาปกป้องลูก เฮ็ดให้ลูกมีความอบอุ่น เฮ็ดให้ลูกมีความสบายอกสบายใจ จนทำให้วงประสบผลสำเร็จ ณ ปัจจุบัน มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานชาวคณะที่เทศบาลโพธิ์กระสังข์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ คลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม